Po dopo o viodei un altri agnul a vignî jù dal cîl cun grande potence e la tiere si luminà cul so splendôr. Al berlà a fuart: «E je colade, e je colade Babilonie la grandone, e je deventade un côf di demonis, preson di ducj i spirts malmonts, preson di ducj i ucei soçs e orents, e preson di ogni sorte di besteate soce e orende. Parcè che ducj i popui e àn scolât il vin de malevite discjadenade, i rês de tiere e àn stât ducj cun jê, e i marcjadants di chist mont e àn fat i bêçs cul sproposit dal so lusso.» Po o sintii dal cîl une altre vôs: «Salte fûr, popul gno, di Babilonie, par no compagnâti cui siei pecjâts, par no spartî plui in là i siei flagjei. Parcè che i siei pecjâts si son ingrumâts fin in cîl, e Diu si è visât des sôs inicuitâts. Paiaitle cu la sô stesse monede, tornaitji il dopli dai siei disordins. Strucjait te cope il dopli di chel che jê nus meteve, dut chel che e à spindût pe sô grandece e pal so lusso, tornaitjal intal torment e disgracie. Parcè che e diseve dentri di se: Jo o soi sentade di regjine, no soi vedue jo, e nancje no viodarai corot. Par chel, intune zornade sole, a plombaran su jê ducj i flagjei, muart, corot e fan, e il fûc le ridusarà in cinise, parcè che trement al è chel Diu che le à condanade.» I rês de tiere si son fats doprâ di jê, e chei che a àn vivût tal lusso cun jê a craçaran e a varan di vaî par colpe sô, cuant che a viodaran il fum dal fûc che le brusarà. Stant lontans par pôre dai siei torments, a disaran: «Puare, puare mai te, citât cence fin, Babilonie, citât grande e fuarte, la tô sentence e je rivade intune ore sole.» Ancje i marcjadants de tiere a cracin e a gemin su jê, parcè che nissun nol cjol plui la lôr robe, cjamâts di aur, d'arint e di pieris di valôr, di corais, di fîl, di purpure, di sede e di scarlat, lens profumâts di ogni sorte e divignince, robis d'avori, di len, di bronç, di fier, di marmul, di canfore, di amom, di bonodôrs, di onzints, di incens, di vin, di vueli, di farine di flôr, di forment, di besteam, di trops, di cjavai, di cjars, di sclâfs e di vitis umanis. Lis pomis che tu deventavis mate, dut chel lusso e chel splendôr a son finîts par te. No tornaran mai plui e mai altri. I marcjadants che a àn fat i bêçs cun jê a stan lontans par teme dai siei torments, ciulant e gemint a disaran: «Puare, puare mai te, citât grande cence fin, dute vistude di fîl, di purpure e di scarlat, furnide d'aur, di pieris di valôr e di corais. Intune ore sole e je lade in fruçs dute cheste ricjece.» Ducj i comandants e la int des nâfs e i marinârs e chei che a trafichin par mâr a stan lontans e a berlin cjalant il fum dal so fûc che le arsinìs: «And ese mai stade une citât grande come cheste?» Butantsi il pulvin sul cjâf a berlin, a vain e a gemin: «Puare, puare mai te, citât grande di fâ pôre, che cul to lusso tu âs fats deventâ siorons ducj chei che a vevin nâfs sul mâr, intune ore sole e je stade ridusude a un desert.» Indalegriti, cîl, cun jê, e vualtris sants, apuestui e profetis, parcè che fasint sentence di Babilonie, Diu us à fate justizie. Un agnul ben sestât al cjolè alore une piere grande tant che une muele e le butà tal mâr, disint: «Cu la stesse viamence e sarà scaraventade Babilonie, la grande citât, e no si le viodarà mai plui e mai altri. La vôs dai sunadôrs di arpe e dai musicants, dai sunadôrs di flaute e di trombe, no si le sintarà plui li di te. E ogni artesan di cualsisei mistîr no si cjatarà plui li di te. La vôs de muele no le si sintarà altri li di te, e la lûs dal lampion no lusarà plui li di te. E vôs di nuviç e di nuvice no si sintarà mai altri li di te, parcè che i tiei marcjadants a jerin i grancj di chist mont, parcè che ducj i popui a son stâts strissinâts fûr di strade dai tiei striaments. Li dentri si cjate il sanc dai profetis e dai sants, e di ducj chei che a forin maçâts in chist mont.»